Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi Boba Pötr. Zaman hayır olsun, Boba Pötr, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün bizim studiyamıza, yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, saa olasınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bu sırada saygılı Boba Pötr da. Büünkü kolverimimizdä laf gidecek gelecek pazar günün, dekabrın 7-sinin, ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 13-cü glava, 10-cu sıradan 17-ci sıraya kadar. Bir karı için, angısı o kadar bükülüymüş da hiç doorulamêêrmış, neçin ki onu bütündän kaplamıştı fenası, angısı bölä kötü halda tutmuş bu karıyı 18 yıl. Boba Pötr, yakışarsa, büün taa derindän okuyasınız ya da annadasınız bu ayozlu Evangeliyayı Lukadan, 13-cü glavayı, 10-cu sıradan 17-ci sıraya kadar. Bu pazar Evangeliyası çekeder ondan, ani Saabi Hristos Allahımız gelmiş sinagogaya. Burada gösteriler, ani Saabi Hristos gelärmiş burayı, ani işitmää deyni ayoz yazıları, okumaa deyni, insannara yardım etmää deyni. Da gelmiş cumartesi günü burayı, da burada bulunarmış bir karı, angısı 18 yıl artık bükülüymüş, doorulamêêrmış, da ilaçlêêr onu. İlaçlêêr onu, verer ona saalık, da karı doorulêêr, da dooru uje çeketmiş gezmää. Da burada bu sinagoganın başı istämemiş sölemää Hristos Allahımıza doorudan, ani sän diil dooru yapêrsın, taa naşısıydı. Ama insana söleer, ani siz te var altı gün, o günnerdä geliniz te ilaçlanınız. Ama edinci günü, deyecez, cumartesi günü diil lääzım gelmää da bu işleri yapmaa. Biz bileriz, ani çıfıtlarda vardı, şindi dä o var, ani edinci gün o var cumartesi, angısı gündä diil lääzım hiçbir şey yapmaa, o var zakon, angısı yazılı Bibliyada. Ama Hristos Allahımız yapêr bu iilii karıya deyni. Da soracım, nicä deyecez, ani söleer bu sinagoganın başına da, ani sän ikiüzlüysün, neçin kim sizdän var burada, angısı cumartesi günü kendi, deyecez, öküzünü mü ya da eşeeni almêêr da çözsün da götürsün, ani onu sulamaa deyni. Hepsimiz bu işleri yapêrız. Neçin o zaman bu insana, angısı 18 yıl artık zeet çeker, hem onu kaplamış fenası, bän ona yakışmêêr yardım edeyim? Da bölä lafları sölediktän sora çoyu insannar şaşêrlar bu işä, da ötää dooru da gelerlär, ani hastalıklarından ilaçlanmaa hem dä kabletmää yardım Hristos Allahımızdan. Pek meraklı bu pildadan, nicä başka pildalar, angıları için annadêrsınız her cumartesi hem pazar günnerindä. Boba Pötr, söleseniz, nicä dooru annamaa bu meraklı ayozlu Evangeliya Lukadan, 13-cü glavayı, 10-cu sıradan 17-ci sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän, papazlarlan, hepsi ortodoks kliselerindä önümüzdä pazar günündä, dekabrın 7-sindä. Biz göreriz, ani te bu Evangeliyada, nicä başka da Evangeliyalarda, var bölä bu gün, ani cumartesi, açan Hristos Allahımız geler sinagogaya da yapêr te bu iilikleri. Bir taraftan sanacez, ani o bunnarı yapêr nicä bilä-bilä, nicä isteyip tä, nicä söleyecez, ani te bu, kim ani baş uurunda durardılar bu halkın, çıfıtların önündä, ani onnarı dooru, ani onnar annasınnar, ne zakon verdi Allah. O vermedi, ani biz iilik yapmayalım. O verdi, ani tutmaa bu günü, ama bu günü var nicä iilik tä yapmaa. A bu insannar bunu annamazdılar. Da o için o savaşardı, ani kaç cumartesi geler, o herbir cumartesi dä yapardı birär iilik, ani bir taraftan onnarı nicä debeştirärdi, ama başka taraftan da o gösterärdi, hem dä çoyu insannar başladılar annamaa, ani zakonun özü diil bunda, ani bu günü bişey yapmamaa, ama bu günü vermää Allaha. Ani biz var nicä verelim Allaha kendi günümüzü, açan biz iilik yapacez. Te bu iiliklän dä Hristos Allahımız gösterer, ani diil en önemli, deyecez, cumartesi, ama ne yapêrsın sän o cumartesindä. Te her gündä hep bölä veriler bizä, insannara, Allahtan, var edi gün, angısında biz var nicä türlü-türlü işlär yapalım. Var günnär, açan biz gideriz işä, var açan evdä naşey dä yapêrız. Ama söleniler, ani lääzım olsun bir dä gün, ani biz lääzım onu verelim Allaha. Ama Allaha nicä? Diil sade, ani gelip kliseyä dua ettik tä, soracım çıkêrız dernää dä, lafederiz hepsicini. Ama o günü klisedän sora geldiynän, gitmää dä yapmaa bir iilik nesä dä bir adama. Savaşmaa ona yardım etmää. Bekim onun var zoru, bekim ona var lääzım naşey dä, nicä deyecez, bir kazan su getirmää ya da bir ekmek almaa satın. Ama çıfıtlarda bunu da diil lääzım da yapmaa. Vardı, nicä, vardır siz dä sölediniz, ani ilerki vakıtlarda insan savaşarmış pazarlaa günü iş hiç yapmamaa, kesmemää ne ekmek, ne imää yapmamaa. Bir taraftan bu, deyecez, diil prost, ama bunda diil günün özü da hem maanası onun diil bunda. Ama ani iilik yapmaa insana deyni. Bir taraftan dooru, ani insan kendisinä deyni savaşêr, ani o günü tutmaa dooru. Taa sert. Da, taa sert. Ama başka taraftan biz lääzım gidelim bir iilik yapalım insana deyni. Da te bu Evangeliyanın maanası bunda da tutulêr. Ani Hristos Allahımız üüreder kendi üürenicilerini, hem dä dolayda insannar, angıları onu her zaman onun yanındaydılar, annatmaa, ani diil insan, insan var bizim önümüzdä, ani biz onnara deyni yardım edelim. Te bunu lääzım tutmaa aklımızda. Ani herkezi geler kendi, var onun zorları, o zorluklarda lääzım yardım yapmaa, neredäsä bir iilik, neredäsä bir tanar, neylän sade, herkezin var kendi kuvedi. Da te bu kuvedinnän dä lääzım işlemää Allaha. Allah verer hepsicinä onun kuvedinä görä. Buna vermiş biraz taa çok, buna vermiş biraz taa az. Ama ne, varsa da az da, ondan da lääzım, deyecez, slujit etmää Allaha. Baba Pötr, birkaç sıra kendi sözünüzdä sölediniz iilik yapmaa. Herbir insan savaşsın yapmaa. Diil sade pazar günü, ama başka günnerdä, ölä mi? Dooru, dooru, başka günnerdä. Bu işindä bän söledim, ani var günnär, açan biz var nicä, deyecez, te, bizim sıkı işimiz dä biz bulunêrız kendi işimizdä. Gittik, var zanaatımız, biz işleeriz, biz lääzım gidelim dä yapalım bu işi. Var gün, açan biz evdäyiz dä, evdä dä naşey dä yapêrız. Ama var kimär sıra ölä olêr vakıt, açan biz diiliz baalı ne işlän, ne evdeki işlärlän. Te o günü, makar ki gitmää dä yapmaa bir iilik insana. Var nicä ölä sölemää deyni var, angı insannar deyecekler, ne zaman bän var nicä yapayım? Te bän pazartesi günü çıkayım işä, tam saalidä bän te bunu yapayım. Da benim o, kalmêêr vakıdım bir iilik yapmaa. Te o için bizdä her kerä bulunêr o vakıt, ama sade biz lääzım o vakıdı dooru kullanalım. Te nicä Hristos Allahımız gösterdi, ani biz, deyecez, eşää ya da öküzü götüreriz sulamaa. Neçin biz insana yakışmêêr bir iilik yapalım? Te bu işindä bunu lääzım tutalım aklımızda. Alizdän aftada bir gün var nasıl bulmaa vakıt da gitmää dolaşmaa kimä taa zor, yardım etmää. Çünkü bir dä insan bilmeer, ne onu bekleer. Büün bu insan bu halda bulunêr, yaarın diil belli ne bizimnän olacek. Dooru, dooru söleersiniz. İlaçlayıp karıyı, angısı hastaydı 18 yıl kötü hastalıktan, Kurtarıcı bakmadı, ani bu cumartesi günü, ama baktı, ne kadar taa hızlı ilaçlamaa bu zavalı insanı. Görüp bükülü karıyı, İisus Hristos çaardı onu da söledi: "Sän kurtuldun hastalıktan." Baba Pötr, ne kadar derin bu pildanın maanası. 18 yıl ölä zor, kötü durumda bulunardı da, yaklaşêr bizim Kurtarıcımız İisus Hristos da söleer ona, görüp onu, ani: "Yaklaş bana." O kalkêr, halizdän şindän sora saa da yaklaşêr İisus Hristosa, ne kadar söleerim, ani derin maanası hem dä insanın fikiri yok nasıl kaplasın bölä işleri, angılarını yaptı bizim Kurtarıcımız hem dä yapêr büünkü günnerdä, biz duyêrız bu kuvedi. Te bu işi görärkän, ani bölä şaşılacek işleri yapardı Hristos Allahımız, bizim fikirimizä bu erleşämeer. Ani nesoy var nicä, ani te kiminsä dä, nicä Evangeliyada göreriz, gözleri yokmuş da gözleri peydalanmış. Nicä te bu karı, ani bükük gezärmiş, deyecez, bir kamburu varmış da onu doorutmuş. Ya da bir adam, ani yatmış 38 yıl da hiç kalkamarmış da onu kaldırmış döşeendän. Te bu işlär bizim fikirimizdä erleşmeer. Ama kendimizä te, deyecez, представить, ani biz bulunêrız o vakıtlarda Hristosun yanında da gördüynän bölä şaşılacek işleri. Var nicä, var mı nasıl biz söleyelim, ani neçin sän bu işi yapêrsın? Bir kerä dä bu işleri yakışmêêr söleyelim biz. Biz taa çok, deyecez, inanacez, ani bu adam, var bir şaşılacek bir adam, angısı verer kuvet insana, ani kalkmaa döşektän, ona verer, ani görsün kendi gözlerinnän, ya da nicä te bu karıyı doorudêr onun güüdesinä, ani o yaşasın öteyä dooru, nicä, deyecez, полноценный bir insan. Ama biz göreriz, yakındakı insannar, angısına lääzımdılar bu işä inansınnar, onnar bu işi görerlär, bu şaşılacek işleri, ama maana bulêrlar. Neçin maana bulêrlar? Neçin var onnarda te bu çok görmäk? Ani onnarın ardına başlêêr, te bu insannar hepsi başlêêrlar gitmää Hristosun ardına. Kıskanmak. Da kıskanmak var. Da çekederlär üretmää, ani bunu diil lääzım yapmaa, onu diil lääzım yapmaa. Неужели biz gördüynän, ani bölä şaşılacek iş yapılêr, da biz o adamın ardına gitmeyecez? Osa kendi gözlerinä inanmayacez. Kendi gözlerinä mi inanmayacan? Da te bölä işleri pek çok biz göreriz Evangeliyada. Da bu hepsicii baalı, ani insanda vardı te bu çok görmäk, ama taa çok te onnarda, kim ani bilä-bilä yapardı bu işleri. Onnar bilärdilär yazıları, onnar bilärdilär prorokları, ani söledilär, ani gelecek bu adam, gelecek o Mesiya, gelecek Hristos, da o yapacek te bu şaşılacek işleri. Ani körlär başlayaceklar görmää, topallar gezmää, hepsicii annadılar, ani ölüdän dirilecek insannar. Da bu işlär hepsicii olêrlar o, deyecez, halkta. Onnar görerlär kendi gözlerinnän da inanmêêrlar. Da bitki-bitkiyä giderlär karşı Hristos Allahımıza. Te bu var bir şaşılacek bir iş. Taa pek. Ne kadar, ani karı doorulmuş, ani bu kadar görmemää. No bir taraftan bunu var nicä, deyecez, sade bu taraftan annamaa, ani te insan, ani çok görärdi. Çok görärdi, istemärdi, ani o olsun taa üstün. Ama bir iş lääzım da annamaa, ani bunnarı yapêr Hristos Allahımız bizim için. Ani bizdä olsun sevgi biri-birimizä, ani sevinmää te o karı için, ani, Allahım, 18 yıl bu karı bölä çekmiş. Biz bir gün dayanamêêrız, açan dişimiz acıyêr. Da ertesi günü gideriz hızlı çıkarmaa onu, ani acımasın, neçin kafam tuttu. A burada 18 yıl bu karı zeet çekmiş, da ona yaptıynan bölä bir iilik, genä maana bulêrlar. Saklamayacez, ani çok görmeklär hem dä kıskanmaklar var büünkü günnerdä insannarın aralarında. Dooru, bu, deyecez, bu dertlär, именно nicä ruh dertleri, onnar her kerä var, hem olaceklar da. Ama bizdä sade, nicä deyecez, nesoy biz buna deyni bakêrız, bu dertlerä. Если biz savaşêrız onnardan atılmaa, o bir iş. Ama açan biz onnarın içindä bulunêrız da taa da çok onnarı büülderiz, onnarı genişlederiz, ozaman bizä deyni bu diil dooru götüreriz kendimizi ruh tarafından. Nicä taa ileri söledik, nicä yazılı klisä kiyatlarında, cumartesi günü sayılardı dinnenmä günü. Sinagoganın başı sa danıştı cümnä, söleyip insannara, ani işlemäk var nasıl altı gün aftada, ama bu günnär geliniz da ilaçlanınız, ama diil cumartesi günü. Bän sayêrım, boba Pötr, ani o diildi kayıl Allahlan, çünkü nicä görersin, nicä annêêrız, ani büünkü günnerdä insannar, angıları tutêrlar kendilerini o kadar büük hem dä üüsek. Bezbelli düşündü o zaman da, ani bän ölä büük kişiyim, sinagoganın başıyım, gelmiş bir kişi yabancı bir taraftan da şindi o isteer olmaa taa büük bendän. Öfkesi çıktı kurtarıcıya. Ölä, bizim şindiki vakıtta da var nicä bölä iş olsun. Neçin var, angı ayoz bobalar söleerlär bölä dä, ani te ölä baktıynan bir taraftan, büünkü gündä dä gelsä Hristos Allahımız, biz ona hep nicä dä te o çıfıtlar inanmayacez. Neçin biz koyvermeeriz kendi yaşamamıza Allahı. Te nicä dä onnar. Onnar beklärdilär başka kişiyi. Onnar beklärdilär Mesiyi, ama o, ani gelecek nicä bir padişa, angısı onnarı kurtaracek. A burada gelmiş nesä bir, deyecez, Hristos, angısı diil padişa da, diil kimsecik, bir rubaylan giimni. Dolayında var birkaç kişi, angısınnar gezerlär onun ardına. Söleer, ani lääzım sevmää biri-birimizi, tanışsın, nesä var nicä ondan olsun Mesiya. A onnar beklärdilär, ani gelecek Mesiya, angısı kurtaracek onnarı, deyecez, Rim baskısından. O zaman Rim vakıdıydı, angısına aldıydılar zapa bütünnä İudeyi, Palestinayı. Da o için onnar hiç düşünmärdilär, ani bölä var nicä olsun. Ama çoyu inandı da. Biz göreriz, ani Hristosun ardına giderlär binnärlän kişi, kablederlär ilaçlanmak, onnar inanêrlar bu işä. Var çoyu Evangeliyalarda, açan biz okuyêrız, ani o sorêr: "İnanêrsın mı, ani bän sana bu işi yapacam? İnanêrsın, ani bän ilaçlayacam seni?" "İnanêrım." İnanına görä olacek. İnanına görä dä olardı. Da biz göreriz, ani vardı çok insan, ani inanardılar da. Ama te onnardan, kimdän, ani var nicä beklemää inanı, angısınnar bilärdilär te bu yazıları. İnandı, deyecez, te prostoy insan, angısı fukarä insan, ani bilmärdilär ne yazıları, ne bişeycii, te onnar kablettilär. Ama kim bilärdi, onnar neçin dä kabletmedilär. Da o için Hristos Allahımız beklärdi bunnardan da, ani onnar da çekileceklär. Bileriz, ani onnarın içlerindä dä vardı ölä kişilär, kim, ani çekildilär Hristosun ardına, te nicä vardı Nikodim, vardı başka kim vardı, ani kim, ani yazılı, deyecez, Evangeliyada. Onnar vardılar hep baş uurunda durardılar insannarın. Ama taa çoyu kabletmedilär. Kabletmedilär deyni için genä vardı te bu çok görmäk. Ani hem dä inanmadılar bitkiyädän, ani, nicä deyecez, неужели, ani bu var nicä olsun te o, kimi, ani biz bekleriz. Ama sora, açan artık gerdilär onu stavroza, o zaman gördülär, kim o vardı. Ama varkana içindä hodulluk, onnar istämedilär sölemää, ani biz diildik dooru. Da ötää dooru da götürerlär kendilerinä, ani gelmedi o, o diildi o, te deyecez, ani o diildi o Mesiya, angısı lääzımdı gelsin. Da büünkü günä dä onnar hep bölä söleerlär. Onnar var, deyecez, kendi üüredicileri, angısınnar şindi dä söleerlär, ani taa gelmedi. Diklik. Diklik, da. Te bu hodulluk hem diklik. Nicä bileriz, ortodoks hristiannarı pazar günnerindä diil lääzım işlesinnär, ama baaşlasınnar bütünnä günü Allaha. Hristiannar içindä, iudeylär içindä var edinci zapoved, angısı Allaha adalı: aftada altı gün işlä, yap hepsi işlerini, ama edinci gün senin Allaha baaşlanman. Bu bir en önemli kanon, angısı girer 10 zapovedä. Da büünkü günnerdä nicä göreriz, nicä bileriz, ortodoks hristiannarı savaşêrlar tutmaa edinci günü, bu pazar gününü. Çin sabaylän kalkıp lääzım ilk dua etmää Allaha, ani etiştin bu günä, ani gördün bu sabayı. Ondan sora pazar günü lääzım gitmää kliseyä. Nicä dä bileriz. Nicä taa ileri sölediydiniz, ani herbir gün için biz lääzım şükür edelim Allaha. Maasuz te bu günnär için, açan, deyecez, cumartesi günündä biz genä metinneriz Allahımızı, pazar günündä, pazar günü taa çok ortodoks hristiannarı, deyecez, metinnerlär, deyni için o günü Hristos Allahımız ölülerdän dirildi da verdi bizä kolaylık, ani biz dä geçelim bu uuru. Ani biz öldüynän bizdä var, nicä deyecez, надежда, umut, ani ötää dooru var yaşamak, ani ötää dooru da biz diil ani öldük dä bittik, ama ötää dooru da biz yaşayacez, daima ömür var. Da o için ortodoks hristiannarı te bu günü severlär. Bu gün dä maasuz gelerlär kliseyä, dua ederlär, konkalarını alêrlar. Ama kalan vakıtta hep ölä deyecez. Her gün, ne angı gün dä vermesä Allah, o günü lääzım savaşmaa genä ona adamaa, ne dä yapêrız, onun adına yapêrız. Deyecez, geldik işä mi, ölä işlemää, ani demää: Allahım, ko olsun bu gün senin uuruna deyni. Da o zaman bizim işimiz dä gidecek dooru hem islää. Evdä mi yapêrız iş, ili kimäsä dä nasaat mı, ne söz vereriz, genä sölemää, ani Allahım, ko olsun bu senin adına. Da herbir işi dä yaparkana bölä, bizim yaşamamız da taa kolay gidecek. Elbetki, elbetki, sade şükür etmektän sabaalän, üülendä, avşamnän, bütün gün dä var nasıl, nicä yazılı kiyatlarda, ani bir adam uzak gidärmiş da nicä ölä mal götürärmiş, alış-verişlän bölä zanaatlanarmış, da ne kadar tutarmış o yol uzunnuu, o kadar o herzaman sölärmiş bir duacık, ani Allahım, koru beni, o adını sölärmiş orada. Da açan gelmiş onun vakıdı geçinmää deyni bu topraktan, geçinmiş, da açan iştän lääzım kantarlamaa, neredä olacek onun eri, deyecez, rayda mı, osa cendemdä mi. Açan açêrlar onun aazını, onun dilindä yazılı altın harflarlan bu dua. Ne kadar paalı, bän isteerim sölemää, dua. Açan insan dua eder, Allah da yardımcı olêr da duyêrsın kendini taa kanatlı. Ani o var senin yanında, ani o seni koruyêr, ani o seni doorudêr fikirini. Ayozlu Evangeliya Lukadan 13-cü glava, 10-cu sıradan 17-ci sıraya kadar. Bu bir en sevän Evangeliyadakı istoriya, bu nicä Kurtarıcı ilaçladı bükülü karıyı cumartesi günü. İstoriya kısa, ama çok bizä söleer. Serbestlik için hem dä can acıması için. Hep ölä, nicä biz baalantıları tutêrız Allahlan, kurtarmak için canını, kazanmak için gök padişahlıını, ölümsüz yaşamayı. Da, dooru söleersiniz. Kimär sıra biz okêrız pazarlar günü büük Evangeliyalar, ani birkaç sayfa var, da, ama te bu Evangeliya o kısa, kısa, ama onun maanası pek büük var. Derin. Derin maanası var. Da o için lääzım işitmää bunu, annamaa bunu, da savaşmaa ölä dä yaşamaa. Diil sade olmasın ölä, ani te çok sıra ölä söleeriz, ani 30 yıl gideriz kliseyä, işideriz naşı yazılı, ama bir kerä dä yapmadık ne yazılara görä. Olmasın ölä bizim yaşamamızda, savaşmaa tamannamaa te ne yazılı hem ne söledi bizä Hristos Allahımız. Açan tamannayacez, o zaman inanêrız, ani bizim dä yaşamamızda olacek, te nicä siz annattınız te bu istoriyayı, ani nicä te o adamın aazında kalmış o laflar, te bölä bizim dä içimizdä kalacek, ani biz neleri yaptık, ii işleri neleri yaptık. Bileriz, ani kötü işleri dä neleri yapêrız, onnar da bizimnän kalêrlar. Ama her kerä var umut, ani biz var nicä pişman olalım, isteyelim, deyecez, pişmannık Allahın önündä. Da Allah her kerä prost eder bizi, verer bizä kolaylık, ani dooru yaşamaa. Var nicä sölemää, ani her günümüz bizim var nicä bir baaşış bizä deyni. Allah verdi bizä 24 saat, angısında biz var nicä götürelim yaşamamızı ii uurda mı, osa prost uurda mı. Te buradan lääzım her kerä bunu düşünmää. Te nicä dä te bu Evangeliyada var niceydi bu, nicä deyecez, sinagoga başı, ani desin: şükür Allaha, seni kutlêêrım, ani sän bölä kuvedin oldu, da ötää dooru sän götüresin kendi islää yaşamanı, bu karıya sölesin. Ama o bunu sölämedi, ama çeketti maana bulmaa, ani bölä diil lääzım yapmaa. Da te bölä olmasın, ani bizim yaşamamız sade maana bulmakta da kaldı. Ani biz bişeycik yapmadık, islää açan işideriz, ama işittiynän dä tamannamaa da onu. Boşuna geçirmemää deyni vakıdı, çünkü pek kısa zaman. Da, dooru. Bir taraftan düşüneriz, ani o yaşamış 80 yaşınadın. Ama sormaa o insana, tutêrsın aklında hepsicii, ne oldu senin yaşamanda? Taa çoyu insannar söleerlär, hepsicii geçti nicä bir kıpım. Te neçin çekedäsin üürenmää, ne var o 10 yıl geçer, uşak hiç tutmêêr aklısında, ne kadar nicä geçmiş o şkola vakıdı. Soracem universitet mi ya da başka erlerdän andası üürenmiş, soracem evlenmiş, küçük uşaklar büümüşlär, poka bu da geçmiş, da gelmiş ihtärlık. A ihtärlıkta da ne kadar? 60-tan 80-ädän azı yaşêêr. Da o için bileriz bunu, da savaşmaa, ne kadar var günümüz, uyandık mı, şükür etmää Allaha, sölemää: Allahım, şükür, a büün çekedeyim naşey da yapmaa. Yapmaa iilik, ani olsun, kalsın benim canıma deyni. Deyni işte bu erdeki işleri biz hepsini bıracez burada. Nicä Solomon söleer ölä, ani hepsicii boşuna. Neleri dä yapêr insan bu er üzündä, hepsicii kalêr burada. Nicä rusça deerlär, суета сует, всё суета. A, baba Pötr, Kolada orucu ilerleer, angısı çekeder kasım ayın 28-dä, da uzanacek büük ayın 7-sinädän. Bu studiyada diil bir sıra açıkladık sizinnän barabar, popazlarlan, neçin lääzım tutmaa oruçları, ne vererlär oruçlar, neçin lääzım savaşmaa dört orucu tutmaa. Söläseniz, büünkü günnär, nicä deyecez, bir afta iştän geçti oruçtan, insannar gelerlär mi komkalarını almaa? Deyecez bölä, şükür Allaha, insan var, gelerlär te, vardı te yortu, şindi açan Ayoz Panayenin girmesi kliseyä, büün dä vardı pek çok komkacı. Var, ani buradan Komrattan da insannar gelerlär çoyu, var, ani yakın küülerdän dä gelerlär, kimin var ani kolaylıı burayı gelmää. Bilerlär, ani burada her gün olunêr slujbalar, her gün var nicä komkalarını alsınnar. Şükür Allaha. Sade lääzım sölemää, ani olmasın ölä, ani biz olalım te ölä, nicä самонадеянный, ani düşünelim, ani te var taa vakıt, bän alacam te bitkiyä dooru. Savaşmamaa çekmää taa bitkiyädän dä, ama savaşmaa almaa te ilkin, bu ilk aftalarda almaa bir kerä komkamızı, sora, varsa kolaylık, var nicä taa bir kerä dä almaa komkamızı. Ani kalmayalım komkasız. Te neçin kimsey, nicä söledik taa ileri, kimsey bilmeer kendi vakıdını, ne zaman gidecek bu dünnedän. Da ölä olsun, ani aldıynan komkamızı baarelim, nicä deyecez, olsun fayda. Fayda bizim canımıza deyni. Ani biz bir şey diiştirdik kendi yaşamamızda. Geleriz, spada olêrız, atılêrız te o günahlardan, neleri şindiyädän yaptık. Alêrız komkamızı da, o komka da verer bizä iilik bizim yaşamamıza deyni hem bizim canımıza deyni. Elbetki, komkayı da diil dooru alarsan, açıklamêêrsın kendi günahlarını popazlara, sanêrım, ani ateş üstünä alêrsın. Lääzım sölemää, ani açıklêêrız günahlarımızı diil popazlara, ama açıklêêrız Allaha. Popaz, Sizdän? Popaz durêr bir tarafta, o kableder bizim pişmannıımızı, ama, nicä deyecez, sesleer nicä bir svideteli gibi. Siz nicä orta gibi. Biz durêrız nicä svideteli. Kableder pişmannıı kendi Allah, hem sade Allah da var nicä prost etsin insanı onun günahlarına görä. Baba Pötr, hem dä taa önümüzdä uzun oruç, yakışarsa da programanın sonunda danışasınız hepsi ortodoks hristiyannara, nicä Moldova devletinin, nicä Gagauziyanın te o insannara, angıları taa etiştirmedilär, söleyecez, almaa, ama düşünerlär Allahın yardımınnan almaa Allahın güüdesini hem dä kanını. Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, savaşalım taa yakın olmaa Allaha. Eerleem biz sayarsaydık kendilerimizi ortodoks hristiyan, pravoslavnıy hristiyan, o zaman savaşmaa, gelmää, diil sade, deyecez, ölä laflan olmaa hristiyan, ama yaşamaklan hem yaptıklarımızlan da olalım hristiyan. Gelelim, pişman olalım kendi günahlarımızda. Yok ölä bir dä insan, kim ani günah yapmasın, deyecez, çekettiynän popazlardan hem hepsi insannar da. Alalım komkamızı. Komkada olsun fayda, nicä bizim canımıza deyni, hem bizim güüdemizä deyni. Çünkü vakıt geçer hem o insannara, angıları savaşêrlar tutmaa, deyecez, oruçları, hem dä te o insannar için dä, angıları tutmêêrlar oruçları. Da, dooru, hepsinin geçer vakıdı. Da. Da bu, Bu er üzündä, nicä deyecez, hepsimiz bekleriz bir sonunu. Da o için lääzım düşünelim bu için, ani ne zamansa da gelecek vakıt da verecez cuvap Allahın önündä. Da o için savaşmaa nesä dä diiştirmää. Olmasın ölä, bekim şindän yapmadık, bekim olmadı, bekim vardı, deyecez, priçinalar, ne olsaydı. Ama şindän sora, işittiynän, gördüynän, okuduynan, savaşmaa nesä dä diiştirmää. Da biz bileriz, ani çoyu, kim ani savaştı diiştirmää, onun yaşamasında da taa kolay gider, nicä onun erdeki yaşaması, nicä dä onun ruh yaşaması. Hem dä bilmeeriz, ne zaman olacek bitki günümüz. Da, dooru. Saa olun, baba Pötr, ani buldunuz vakıt büün da geldiniz. Yazdık taa bir lääzımnı, faydalı, önemni programa herbir insan için, herbir can için. Ani her afta savaşêrsınız üüretmää bizi, çaarmaa Allaha, hem dä annatmaa, nesoy lääzım korumaa kendi canını hem dä kazanmaa gök padişahlıını. Saa olunuz, Allah yardımcı olsun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim "Din ruhu" programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu hem dä soruşlarımıza cuvap etti Komrat kasabasının Ayozlu İvan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İlin oruççuk.